Smart people, imi di'ak ka lae? Espera imi hotu iha kondisaun di'ak. Hamutuk fali ho Vitória Gomes iha programa Insight. Sharing is fun. Ba edisaun loron ohin nian, ha'u sei lori mai smart people sira hotu, hodi hatene kle'an liután kona-ba área film industry, ne'ebé mak sei hetan esplikasaun kle'an liután husi peritu ida. Entaun, imi hotu kuriozu hakarak hatene, mai ita akompaña lai maun nia perfil badak tuirmai. Smart people, ho naran kompletu Salvador de Jesus, nu'udar peritu ida iha indústria filme. Maun Salvador foka no tau importánsia boot hodi aprende no eleva nia koñesimentu iha área refere ho esforsu tomak. Maun Salvador mós nu'udar timoroan primeiru ne'ebé selesionadu iha bolsa bacharelatu kona-ba Screen Arts Film and TV iha New Zealand. Remata estudu nivel ensinu sekundáriu iha Eskola São Pedro Comoro Dili iha tinan 2005 to'o 2008. No kontinua bacharelatu iha Unitec Auckland, New Zealand, no foti estudu kona-ba Screen Arts Film and TV iha tinan 2013 to'o 2016. Iha karreira atuál ne'e, Maun Salvador servisu iha ABCID Austrália nu'udar individual contractor, no daudaun ne'e mós nu'udar filmmaker consultant iha The Central Bank of Timor-Leste. Oke, smart people, hanesan ohin ita akompaña ona maun nia perfil, iha ne'e marka ona prezensa husi maun Salvador de Jesus. Olá, maun, di'ak ka lae? Di'ak, mana, obrigadu, mana, di'ak ka lae? Ha'u mós di'ak, obrigada, agradese. Iha ne'e maun bele partilla lai mai ami, ba smart people sira hotu, kona-ba maun, oinsá maun deside maun nia major iha screen art, camera and sound, durante maun hala'o maun nia estudu durante tempu hira no iha ne'ebé? Oke, di'ak, obrigadu ba biban ida-ne'e, ha'u hakarak hahú de'it katak wainhira atu bá eskola filme, la'ós tuur-tuur bá de'it, maibé bazeia ho esperiénsia, depois buat sira ne'ebé mak ita hala'o tiha ona, hodi nune'e dudu ita atu bá eskola filme nian. Ha'u bá eskola filme iha Nova Zelándia, nia kursu sira ne'e ba tinan tolu, maibé komu ha'u ho inglés ne'ebé mak báziku, wainhira ha'u bá, ha'u tenke ser halo tiha ha'u-nia kursu inglés ba fulan neen to'o fulan sia. Depois de ha'u liu tiha ha'u-nia kursu inglés, ha'u tama ona iha eskola filme nian. Ema hanoin katak dehan tama eskola filme ne'e fasil, ladún fasil. Nia teste mak atu hanesan medisina, tanba ema tais ba tais. Tanba iha eskola filme ida ha'u bá iha Nova Zelándia, tinan-tinan sira foti ema 45 pessoas de'it. Husi nasaun hotu-hotu, inklui Nova Zelándia. Sira teste, halo teste buat oioin, tanba ne'e prátika mak barak. Maibé ha'u kontente tanba iha momentu ne'ebá, ho esperiénsia ne'ebé mak ha'u hetan, depois sai hanesan atór prinsipál ba suku Hali. Ida-ne'e sai hanesan ha'u-nia portfólio hodi aplika ba ne'ebá. Eskola filme ida ha'u bá ne'e, nia la'ós eskola filme de'it. Ema bele bá eskola dansa, acting, kanta, graphic design, ho tan buat barak la halimar. Ema bolu barak de'it, sin, buat área barak la halimar. Entaun, sin, agradese tanba maun bele, ema bele selesiona ona maun tama iha estudu refere. Oke. Entaun, ne'e maun bele esplika hela uitoan kona-ba oinsá, saida maka lori maun ka, saida maka halo maun interese iha film industry nian? Sin, wainhira sei idade iha pré-sekundáriu, sempre envolve iha atividade igreja nian. Dala ruma ita bá iha eventu igreja nian ruma karik, frater sira haruka ita halo teatru. Jadi ita bá hamriik ho, husi ne'ebá karik, ha'u nota katak ita iha podér atu bele halo ema hamnasa. Ita iha forsa para atu bele halo hamnasa. Maibé ida-ne'e ema bolu dehan talentu ne'ebé mak subar, hidden talent. Tanba depois de remata pré-sekundáriu, ha'u mai fali ensinu sekundáriu São Pedro Comoro, ha'u-nia talentu lakon, ha'u nota katak ema hotu hakarak eskola atu sai hanesan enjeñeiru no doutór, para hetan servisu di'ak liután. Ne'ebé ha'u la mete tiha ne'ebá, depois de tamat tiha, ha'u kursu iha SOLS fulan sia hanesan ne'e, ha'u bá, momentu ne'ebá ha'u rona iha advertisement ida, kona-ba dehan atu buka atór ba halo filme suku Hali. Maibé tenke ser bá tuir audisaun, audisi. Ha'u bá tuir audisi, e graças a Deus, ha'u liu to'o etapa finál, hodi sai hanesan atór prinsipál ida, husi atór prinsipál na'in-neen, na'in-hitu iha ne'ebá. Husi ne'ebá ha'u aprende la'ós de'it atu acting, maibé oinsá atu sai hanesan asistente produsaun. Ya, depois, orsida ha'u sei esplika kle'an de'it tan asistente produsaun ne'e nia papél saida. Tan saida mak nia importante loos halimar. Asistente produsaun, wainhira ha'u la acting, adegan seluk ne'ebé mak akontese, ha'u bá ajuda fali sutradara ho ekipa produsaun nian, hodi halo fali filmajen. Depois ida-ne'e komesa mosu ona hanesan hanoin ki'ikoan ida dehan katak, afinál buat ne'e kapás. Ita kria buat ida, ba ema barak atu haree. Depois ida-ne'e tinan rua servisu iha IOM, ha'u deside dehan katak ha'u tenke ser, ha'u mai ho família ne'ebé mak simples tebes, ha'u deside katak dalan di'ak ba ha'u mak tenke aplika bolsa estudus. Ho inglés ne'ebé mak ha'u iha, ha'u aplika bolsa estudus Austrália, Nova Zelándia, ne'e momentu ne'ebá sira sei ekipa ida, ita liu tiha mak ema deside ita bá Nova Zelándia ou bá Austrália. Depois dehan ba ha'u aplika dala rua la liu, dala tolu ha'u liu. Ha'u-nia kala wainhira ha'u liu, ha'u bá de'it ona, mas lae. Ha'u tenke ser tes dala ida tan, ba eskola filme ida ha'u tenta bá. Tes dala ida tan, entrevista dala ida tan. Mas se karik ha'u tes tiha mak la liu, ha'u entrevista la liu, sira tenke ser haruka eskola communication de'it. Ha'u labele eskola filme. Depois ha'u tama tiha ona portfólio, sira dehan lae, ita-boot iha acting nian. Jadi ita-boot mai ne'e eskola acting mak pas. Ita-boot labele eskola filme nian. Durante entrevista ha'u iha diskusaun barak ho sira, ha'u dehan lae, sei. Sira dehan hanesan ne'e, fó took razaun mai ami, tan saida mak ami tenke ser foti ita-boot eskola filme. Nah, ha'u dehan, wainhira ita-boot sira fó oportunidade mai ha'u, la'ós de'it mai ha'u, maibé ba joven Timor sira. Tanba wainhira ha'u fila fali mai, ha'u sei lori matenek ne'ebé mak ha'u iha, hodi fila fali mai ne'e. Hakarak dehan de'it katak depois de ida-ne'e, semana rua sira fó rezultadu ha'u liu, ha'u bele dehan de'it bolsa estudus Nova Zelándia, ha'u hanesan ema primeira ne'ebé mak husi Timor bá eskola filme Nova Zelándia. Maibé ha'u nota katak depois de ida-ne'e sira la fó tan ona eskola filme nian. Oke, kapás tebes, maun. Iha ne'e maun mós bele hanorin ami katak maun ohin dehan teste dala hira kedas. Ida-ne'e haforsa liután maun hodi prepara an nafatin, hodi tuir nafatin teste sira-ne'e. Loos ka lae? Loos. Sin. Entaun, iha ne'e maluk Smart People sira hotu bele foti maun nia esperiénsia sira-ne'e. Iha ne'e ami hakarak husu, karik maun iha fatin hakarak hodi kontinua maun nia estudu, departamentu saida mak maun sei hakarak foti hodi kontinua nafatin maun nia estudu? Pergunta furak lahalimar, mana. Depois de ha'u, ema hanoin katak ita eskola iha liur ne'e fasil. Satán ita hetan bolsa, sin, la fasil. Iha kualkér área de'it la fasil. Ida, mana, ita ki'ikoan kedas ita la ko'alia inglés. Ita boot mak ita foin bá iha ne'ebá aprende inglés hodi hadi'a. Ita foin atu aprende, ema liu tiha ona. Dezafiu, obstákulu sira-ne'e mak hanesan dala ruma iha ne'ebá provoka ita dehan katak maski susar, ha'u tenke ser halo hotu. Maibé sempre iha ha'u-nia laran ha'u dehan hanesan wainhira ha'u remata, ha'u lakohi tan kontinua mestradu. Tanba ha'u sente ha'u terus demais loos ona. Eskola bacharelatu de'it mós ha'u sente hanesan todan tiha ona, ha'u bá tan mestradu hanesan. Ne'ebé ha'u hatete ba ha'u-nia an dehan lae, ha'u lakohi ona. Fila mai halo hanesan kolega kreativu sira seluk, kolega talentu sira seluk, komesa ajuda NGO Ba Futuru halo sira-nia filme Domingu Nakloke, episode haat, ha'u bá ajuda iha ne'ebá. Depois iha titik ha'u sente dehan kayaknya ha'u tenke ser loke ha'u-nia uma produsaun. Tanba talentu ne'ebé mak iha, ha'u bá servisu hanesan fatin full time, ne'e arraska lahalimar. Oke, depois de remata tiha eskola, tinan hira nia laran, ha'u remata 2016, ha'u bá tuir fali graduasaun 2017. Ha'u hatete ba ha'u-nia an dehan ha'u lakohi ida mak kontinua tan ona mestradu, tanba wainhira eskola bacharelatu, ha'u sente susar uitoan. Tanba inglés, ou ita foin bá mak atu foin aprende kámera, mas ema kaer kámera liu tiha ona. Ema husi SMA kedas, ema aprende kona-ba filme ona. Ita bá mak ita foin aprende, ita foin atu bá halo aprende kona-ba edisaun no editing, ema hatene tiha ona, ema bá universidade para atu hadi'a. Mas ita bá hahú husi zero. Husi buat sira-ne'e mak halo ita dehan ha'u labele bá mestradu. Sin, maibé wainhira servisu kleur, komesa iha kliente barak, komesa hanesan estuda ona, si filme indústria nia laran hanesan, tanba ita atu halo negósiu ne'e hanesan, liuliu iha área filme nian, ha'u deside katak, ha'u sente ha'u tenke ser bá foti halo mestradu. Maibé se karik ha'u bá foti, ha'u la liu ba filmmaking, maibé iha business de'it. Iha business nian, oke. Jadi, mai nia halo, wainhira ita ko'alia ba business iha filme, nia la liu ba produser ona. Produser ona. Jadi, ita haree filme hanesan, la'ós ona hanesan filme, maibé hanesan negósiu ida ona. Hanesan indústria filme ne'ebé mak ita bele lori rendimentu tama mai. Di'ak maun, iha ne'e ami hakarak husu kona-ba maun nia observasaun, iha ne'e iha Timor, ema sira eskola kona-ba filmmaker barak ona ka seidauk? Ne'e mós pergunta kapás, ha'u bele dehan la barak, ou ita bele sura liman hela, na'in lima ou na'in neen hanesan ne'e. Ami hatene malu hotu, atu dehan de'it katak ita presiza rekursu barak iha área filme nian. Tanba dala ruma ema dehan, oh, ita-boot bá eskola tiha Nova Zelándia filme nian, fila mai la halo buat ida. Lae, sala. Filme ne'e buat hotu kona-ba kolaborasaun. Ema ida de'it nia labele halo buat ida. Sutradara nia fatin, produtór nia fatin, diretór ou editór ka sinematografer, ida-idak nia fatin, maski ita aprende buat ne'e hotu, buat sira-ne'e hotu kedas iha eskola, ita labele halo buat sira-ne'e hotu. Ita presiza rekursu. Wainhira ha'u dehan rekursu, ha'u refere ba ema ne'ebé mak nia hatene muito bem kona-ba lala'ok filme nian. Ya, tanba wainhira ita atu sa'e, ita atu la'o hamutuk, hotu-hotu tenke ser ideia ida, komprende malu, hatene malu. Por ezemplu, ita to'o iha lokasi syuting, ita foin ko'alia ida, ita foin ko'alia kua ida, maibé ema la hatene, "Oh, maun, bele esplika fali ida-ne'e", ida-ne'e kan afeta ona ba produsaun nian. Ya, jadi ita tenke ser hanesan, ema dehan ita tenke ser on the same wavelength. Ita tenke ser iha buku ka, kadernu ka, iha pájina ida. Tenke ser komprende muito bem. Ita komprende malu, kolabora hamutuk hodi lori servisu ne'e ba oin liután. Sin. Loos, maun. Entaun, tuir maun nia hanoin, iha ne'e ita presiza filmmaker barak iha Timor ka oinsá? Sin. Ha'u fó ezemplu de'it, Estadus Unidus da Amérika, sira agora sira mak, ita bele dehan iha indústria filme nian sira mak kaer hela. Ne'e tanba dehan sira husi inísiu kedas sira produsaun filme. Jadi ita presiza barak lahalimar, la'ós uitoan lai, barak. Ha'u fó ezemplu de'it, mana, wainhira ita agora ita foka ba iha dezenvolvimentu. Ita foka barak liu ba dezenvolvimentu. Maibé wainhira 20 anos husi agora ba oin, ita-nia dezenvolvimentu, imajina de'it, ita-nia dezenvolvimentu buat hotu la'o di'ak tiha ona, ita atu anima ita-nia populasaun saida. Ita sei nafatin hakarak nonton filme husi Indonézia, husi Portugal, ha'u la'ós diskrimina, lae, ha'u-nia haree ba oin. Mas atu kria filme sira-ne'ebá, ita labele hein to'o 20 anos mak ita foin kria. Ita tenke komesa husi agora investe. Ya. Di'ak liután wainhira ita tama iha ASEAN. Wainhira ita tama ASEAN ona, filmmaker barak husi ASEAN mak sei interese ba iha Timor. Tanba ita iha ne'e ser lokalizasaun, fatin ne'ebé mak furak lahalimar, ne'ebé mak bele halo hanesan filme. Maibé wainhira ema sira-ne'e mai, ita prontu ka lae? Ita prontu ka lae atu sai hanesan kru, ita prontu ka lae atu sai hanesan camera assistant, assistant sutradara, ema bolu astra. Ita atu sai hanesan assistant produsaun, atu sai hanesan assistant editor, ita prontu ka lae? Oh, dala ruma ita hirus karik, se karik ema lori ema ne'e seluk mai, tanba dehan, oh, ita-boot sira mai, ne'ebé la halo filme iha ne'e, la uza ami-nia ema lokál. Pergunta se mak ne'e, ita prontu ka lae atu simu sira? Hanesan ohin maun esplika klaru liu ona. Entaun, ita mai akompaña lai publisidade tuirmai. Depois de kontinua nafatin ita-nia konversa ho maun. Oke, Smart People, nafatin ita hamutuk ho ami iha programa Insight, Sharing is Fun. Entaun, hanesan ohin ita konversa ona ho maun kona-ba maun nia estudu, iha ne'e ita sei husu liu fali maun nia karreira. Oke, maun, bazeia ba maun nia esperiénsia, iha ne'ebá maun prodús ona short film lubuk ida. Entaun, maun bele partilla lai mai ami hotu, short film saida de'it maka maun prodús ona? Di'ak, ida-ne'e mós perguntas kapás liu. Wainhira ita iha eskola, ita tama eskola primeiru, ita eskola filme, ita hanoin katak ita tama eskola filme primeiru, ita prodús kedas filme. Lae. Ita hanesan eskola karik ita tama fali husi SD, kelas 1. Ita aprende fali buat hotu-hotu husi báziku. Depois ita iha hanesan traballu de grupu, depois traballu individuál. I traballu individuál mak ne'e, ita-boot bele hili ita-boot hakarak servisu ita-boot nia kolega ka, ou ita-boot hakarak servisu mesak de'it. Ha'u uza oportunidade ne'e hodi halo filme badak rua iha Nova Zelándia. Filme ne'e, ida ha'u hatama ba hanesan ha'u-nia traballu sira individuál, tolu, ha'u halo filme tolu, atu korrije ha'u halo tolu, ida ha'u halo iha wainhira ha'u primeiru anu, ida ha'u segundu anu, ida ikus liu mak terseiru anu, ho dokumentáriu ida tan, ha'u halo iha Nova Zelándia. Kona-ba alin-oan sira ne'ebé mak ospitál Lanut ajuda hodi bá halo operasaun fuan nian. Jadi, dokumentáriu ko'alia kona-ba prosesu sira ba tuir ne'e hanesan. Ne'e dokumentáriu ida mak ne'e, ne'e filme ne'e Nova Zelándia mak ne'e. Maibé wainhira fila fali mai Timor, konsege prodús filme badak rua, depois ida tan tinan rua liubá, hodi halo ba tuir kompetisaun iha Estadus Unidus da Amérika, maibé la manán. Ne'e foin individuál, maibé kolaborasaun lubuk ida. Kolaborasaun filme lubuk ida. Foin fulan rua liubá, ha'u kolabora hamutuk ho ABC di Austrália, hodi halo dokumentáriu kona-ba Timor-Leste nian. Maibé ami foka barak liu ba iha Prezidente Ramos Horta. Ko'alia kona-ba dezenvolvimentu Timor nian, maibé husi nia pontu de vista. Script balu mak ha'u hakerek halo ona, maibé seidauk sai, seidauk bele atu fó sai tanba nia revizaun buat hotu-hotu sei han tempu la halimar. Sin, ha'u bele dehan ha'u prodús filme kali tolu ou haat ou lima hanesan ne'e. Oke. Entaun, furak ke maun prodús ona short film sira-ne'e. Oinsá ó-nia feedback husi ema sira ne'ebé maka haree ona? Nia, sira mak ha'u dehan nia dezafiu mak ne'e. Wainhira ita prodús tiha, ita la iha ema atu haree. Depois, ita seidauk iha, ha'u atu ko'alia hanesan sa'e, ita seidauk tane aas direitu de autór. Wainhira ha'u temi dehan direitu de autór, ita tau ita-nia vídeo bá, ema copy, nia bá edit tun sa'e, nia mak hetan tiha fali di'ak fali, ita na'in lae. Ho ida-ne'e mak hanesan taka hela dalan ba ita, ne'ebé mak ita prodús filme, ita prefere liu atu tau ita-nia filme ne'e ba hanesan ita-nia kolesaun privadu. Tanba wainhira ita tau sala iha website ruma ka link ruma ne'ebé mak ita la apropriadu, ema foti, ema bele bá edit fali, halo fali sira-nian. Ho, sin, hanesan plajiarizmu sira. Buat sira-ne'e mak hanesan taka hela dalan, hanesan ita lakohi fó ita-nia filme sai ba para ema atu fó feedback. Depois wainhira ita fó tiha ba, ita-nia YouTube, hanesan seidauk la'o di'ak. Ita hetan sira husi ne'ebá. Tanba prosesu ita atu halo filme de'it naruk la halimar. Osan hira mak ita gasta tiha. Sin. Depois ita sai ba, sira mak ita hetan mai fali husi ne'ebá. Oke. Ya, jadi husi buat sira-ne'e mak ha'u deside, buat ne'ebé mak ha'u prodús, halo foin-foin sai. Wainhira buat hotu-hotu direitu de autór ita tau loos ona, ema valoriza tiha, ema sira ne'ebé mak prodús ona, se karik ema ruma tahun ba ha'u bele bá keixa nia, ha'u bele bá tuntut tiha, oke, muito bem. Ami, ita bele prodús filme para hodi tau, para hodi ema haree. Oke, entaun ne'e ita problema direitu nian de'it. Sin. Sin, maibé di'ak tanba, wainhira kuandu ita kria rasik, ida-ne'e eleva ita-nia koñesimentu liután ba. Ema ne'ebé plagiat sira, sira nafatin hanesan ne'e, loos ka lae? Sin, ita labele troka fila. Loos tan. Oke, maun. Iha ne'e ami hakarak husu kona-ba, karik maun sei iha oportunidade hodi halo fila fali ka reinvent fila fali ba short film ne'ebé mak iha ona, diferente saida mak maun hakarak atu halo? Perguntas kapás la halimar, mana. Ha'u hakarak dehan de'it filme iha genre oioin. Genre ne'e ka nia estilu de halo filme ne'e oioin. Funu, drama, thriller, ne'ebé mak hanesan dala ruma ema oho malu, filme buan, selu-seluk liután. Ha'u ema ida ne'ebé mak interese liu ba iha fantasy, ema bolu fantasy, imajinasaun. Imajinasaun, sin. Jadi hanesan ita atu halo buat ruma, dala ruma ita-boot sira nonton filme ruma karik, nia hanesan halimar uitoan ho ita-nia kakutak. Jadi ha'u-nia script ne'ebé mak agora ha'u dezenvolve hela, ha'u barak liu hakarak halimar ho ema nia kakutak. Imajinasaun fantasy. Tanba durante eskola mós, genre ida-ne'e mak ha'u sempre hanesan duni tuir ho kolega sira sai ona, gosta halo buat ida imajinasaun, imajinasaun. Ida tanba filme, ida ema bele hili hakarak istória ne'e mak sai primeiru, ema hakarak hatene kedas ba loos mai loos, não há problema. Maibé depende fali ba ida-idak nia estilu de hakarak halo filme hanesan. Hanesan, por ezemplu, mana iha uma, mana gosta nonton filme barak liu ne'e saida. Ida-ne'e mós afeta ba mana nia taste, mana nia hakarak atu prodús filme ne'e. Tanba ha'u nonton filme barak liu mak kona-ba ida fantasy, kona-ba imajinasaun, sira-ne'e, jadi wainhira ha'u prodús fali filme, loos prodús, script ne'ebé mak agora ha'u halo ne'e ida prontu ona, espera katak iha fulan Agostu bele shooting, rua seluk mós agora iha prosesu la'o hela. Ne'e halai liu ba fantasy. Wainhira ema nonton filme primeiru, ema la langsung nota katak, "Oh, filme ne'e hanesan ne'e." Wainhira to'o iha klaran dehan, "Oh, afinál filme ne'e hanesan ne'e." Ikus mak sira foin nota, "Oh, ya, hanesan ne'e, oh, ne'e seidauk hatene. Buat ne'e afinál hanesan ne'e hela." Imajinasaun. Ne'ebé genre ida ha'u hili mak fantasy ho imajinasaun. Oke, furak tebes. Entaun ikus ne'e foin ema hatene katak ida-ne'e filme ne'e kona-ba saida-saida, ka lae? Sin. Oke, furak, furak. Oke, maun. Iha ne'e ami hakarak hatene kona-ba, wainhira ita servisu de grupu, ita presiza kolaborasaun, ka lae? Entaun iha ne'ebá kuandu diferente de espetasaun husi ita ida-idak, entaun saida maka maun halo iha ne'ebá? Ema dehan ita atu lidera grupu ka ita servisu grupu ne'e fasil, maibé ha'u la fasil. Tanba ita tau hamutuk ema na'in-rua nia hanoin de'it difisil tiha ona, sá tan ita tau ema na'in-lima, na'in-neen hamutuk. Jadi ida primeiru ida ita presiza halo atu kontrola mak ne'e ita-nia atitude, etiquette. Tanba wainhira ita ko'alia iha família uma laran diferente ho ita mai iha grupu. Labele lori fali buat ne'ebé mak ita hanesan problema privadu, lori tama iha grupu. Etiquette. Ne'e atitude ne'e importante la halimar. Wainhira ita fatin shooting hela mak, por ezemplu, ita shooting hela. Sutradara bolu tiha ona, asisten astra, asisten sutradara bolu tiha ona, quiet on set, entaun hotu-hotu nonook, depois sutradara bolu tiha ona, action. Maibé ema kotuk balu sei ko'alia hela, sei bisu-bisu hela, afeta ba produsaun. Ita take barak liután, ema hotu-hotu sei la fila sedu, afeta ba osan, afeta ba buat barak la halimar. Ida primeiru mak ne'e etiquette, atitude. Ida segundu mak ne'e respeitu. Ya, tanba dala ruma iha filme ne'e, ema ba, ita bolu hierarkia iha ne'ebá iha. Tanba wainhira ita tama iha set ona, sutradara iha ne'ebá. Maibé tenke ser kontrola liafuan ne'ebé ita ko'alia ba ema. Maneira ita hato'o liafuan. Tanba dala ruma iha ne'ebá ita stress hotu ona, dala ruma ita shooting semana tomak, ko'alia ba malu mós la di'ak ona, hanesan buat hotu-hotu mai hanesan ita kontrola di'ak ona, ita ko'alia. Ida segundu mak respeitu. Ida ikus liu mak ne'e, ida-ne'e importante la halimar. Ba ema ne'ebé mak hakarak foin hahú nia karreira iha filme, buka atu hatene, proativa. Ema bolu tenke ser ativa barak la halimar. Labele, tanba wainhira ita atu tama iha indústria filme primeiru, ita sempre hahú ho asistente produsaun. Saida mak signifika husi asistente produsaun? Kerdizer ke nia tama iha indústria filme ida, iha set ida, nia aprende buat hotu-hotu. Nia aprende kona-ba kámera, editing, sutradara, lighting, grip, gaffer, nia aprende hotu kedas. Nanti filme ne'e hotu tiha, ba fali filme seluk mak nia foin deside ona. Ha'u-nia interese ne'e iha ne'ebé loos. Maibé enkuantu nia aprende hela, produtór, sutradara sira iha ne'ebá ne'e, sira tau hela matan ba ita. Haree ita-nia servisu ne'e badinas ka, ita hein de'it ka, ou ita ema ida ne'ebé mak proativu. Kerdizer ke hanesan mana dehan, "Ai, mana, iha buat ruma ha'u bele ajuda, ha'u agora livre hela." Ema haree buat sira-ne'e. Wainhira ita iha buat tolu ne'e, ida ikus liu ne'e, ita sei hetan filme iha, servisu iha filme, fasil ona. Tanba ema hatene dehan katak ita proativu. Tanba iha sutradara balu, sira prefere liu foti ema ne'ebé mak hatene uitoan, maibé inisiativa barak. Hakarak atu aprende iha. Duké ita foti ema hatene barak, maibé mai nia inisiativa laiha. Nia baru komesa mai ona. Jadi, ha'u tipu ema ida ne'ebá, ha'u prefere liu foti ema ne'ebé mak hatene uitoan, maibé nia inisiativa iha, nia hakarak atu aprende. Ida-ne'e importante liu. Loos, furak. Ida-ne'e ha'u sente katak importante tebes. Ba smart people sira hotu, rona ba liafuan tolu ne'e maun ko'alia ona, atitude, respeita no ikus liu maka buka atu hatene nafatin. Entaun, wainhira kuandu ita iha prosesu nia laran ka ita hakarak atu hatene buat ruma, ita nafatin hodi aprende, hodi buka hatene nafatin, loos ka lae? Oke. Iha ne'e maun bele hato'o hela maun nia difikuldade ka obstákulu sira ne'ebé maka boot, tuir maun nia hanoin katak ida-ne'e difikuldade boot liu ne'ebé maun hasoru ona, no oinsá maun ultrapasa. Ya, estudu iha ne'ebé. Ya, film industry nian. Oke, ha'u sente indústria filme nian atu la'o, ita presiza ema kreativu barak, hanesan ohin ha'u mensiona tiha ona. Ema ne'ebé mak hatene, pelumenus iha komprensaun kle'an. Ita la presiza bá eskola filme hodi aprende filme. Maibé ita agora ne'e, pakote ka, konten, konteúdu barak la halimar online ne'ebé mak ita bele aprende. Maibé ita aprende de'it, maibé ita la tau iha prátika, hanesan ne'e. Tanba ida-ne'e mak ha'u dehan dezafiu ida agora ha'u hasoru ne'e, mak ita, por ezemplu, iha nasaun boot sira, sira iha sistema apoiu ida ne'ebé mak sufisiente natoon. Kerdizer ke sira tane aas la halimar ema sira ne'ebé mak kreativu ne'e. Ema bolu creative industry, nia agora 4.0, 4,0. Kerdizer ke sira konsidera ona indústria kreativu ne'e hanesan indústria ne'ebé mak bele lori rendimentu mai nasaun. Ida-ne'e ita seidauk iha ne'ebá, ita seidauk halo ida-ne'e. Jadi wainhira ita iha ema sira ne'ebé mak kreativu barak ona, ita komesa hamenus ona dezafiu uitoan ne'ebé mak ita hasoru. Kerdizer ke ita iha filmmaker barak liu, ita prodús filme barak liu, ema komesa hatene ona filme Timor. Dezafiu ida mak ne'e, primeiru mak ne'e, ita la iha, ita seidauk iha ema barak, ou ema natoon para iha koñesimentu kle'an kona-ba filme, atu ita prodús filme di'ak ida. Ne'e ida primeiru. Ida segundu mak ne'e, kreatividade. Ya, ita bele iha ema barak, maibé sira-nia kreatividade laiha, ulun moras uitoan. Wainhira ha'u dehan kreatividade ne'e, oinsá nia atu lori istória simples ida, atu sai hanesan istória ida ne'ebé mak ema haree karik ema ida halo ke haree primeiru, hakarak haree dala ida tan, dala ida tan. Ida segundu mak ne'e, ida segundu mak ne'e, ida terseiru mak ne'e, sistema de apoiu ne'ebé mak la sufisiente. Iha Nova Zelándia, iha Austrália, iha nasaun boot sira-ne'e, sira-nia governu ou instituisaun sira ne'ebé mak relevante, sira fornese, sira tau fundus uitoan ba ema kreativu sira. Para hodi bele eleva sira-nia abilidades, sira-nia kreatividade. Ha'u dehan hanesan ne'e oinsá. Por ezemplu, iha nasaun balu, iha Nova Zelándia, sira bolu, sira iha ema bolu Film Commission, komisaun filme nian. Ne'ebé mak governu ajuda ita bele dehan 50% husi orsamentu ne'ebé mak ita hatama proposta ba hodi halo filme, para hodi apoiu local filmmaker. Maibé nia prosesu ne'e la fasil. Ita hatama ita-nia script ba, istória, orsida sira mak sei halo selesaun. Wainhira halo selesaun liu tiha, sira foin dehan, "Oke, ita-boot nia script mak liu, ami bele fó fundus ida-ne'e, to'o ita-boot sei remata ita-boot sira-nia filme." Maibé, orsida filme ne'e hotu sei lori ba bioskop, ba layar lebar. Ita laiha indústria, ita laiha ida-ne'e. Tanba agora, ita-nia governu agora foka barak liu ba dezenvolvimentu, which is good, di'ak la halimar, tanba ita presiza dezenvolvimentu, maibé ba oin, se karik ita iha uitoan, maski kriatividade iha, maski ema talentu iha, maibé se ita prodús filme iha rai-laran bele, mana, ita bele. Maibé se karik ita-nia filme bá liu, ita presiza apoiu finanseiru. Loos, ida-ne'e. Entaun, ida-ne'e mak sai hanesan difikuldade, eh? Sin, tanba wainhira osan ne'e, wainhira ita investe iha filme, ema sai, ema bá hola tikete, osan mai fali. Sira mak sira halo iha ne'ebá mak wainhira governu apoiu tiha, filme ne'e sai boot, mai, osan sira fahe. Maibé nia di'ak mak ne'e, governu la foti barak. Governu foti uitoan de'it, restu ne'e ne'e husik nafatin ba ema kriativu sira, para hodi nafatin kontinua hodi sira-nia obra. Ita ko'alia kona-ba sustentabilidade. Tanba wainhira ida-ne'e laiha, ema kriativu bele barak, talentu bele barak, bem, la halo buat ida. Não vale nada, la halo. Sim, nada. Sim. Entaun, iha ne'e, ita sei, ha'u sei konvida maun hodi tama iha fast game ne'ebé maka durante ne'e sempre halo ho fonte sira. Iha ne'e, fast game ne'e ha'u sei husu perguntas, maun sei bele resposta iha 10 segundos de'it. Wow. Ok. 10 segundos. 10 segundos, sim. Ok, maun. Primeiru, maun prepara ona? Ready. Ready lah. Ha'u sei la prepara. Ok. Iha primeiru liu, prefere liu indústria filme ou indústria múzika? Indústria filme. Indústria filme, ok. Segundu, prefere liu independent contractor ka employed? Independent contractor. Ok. Ikus liu, deskreve liafuan tolu kona-ba servisu grupu. Hanesan ha'u mensiona tiha ona, ha'u mensiona fila fali, ida mak tenke ser respeitu, etiketa iha fatin, ida fali mak tenke ser buka hatene, depois ida fali mak ita tenke ser kolaborasaun entre ekipa. Labele dehan tanba nia foin tama foun, nia maka la hatene buat ida. Oh, ha'u mensiona tiha ona. Ok, parabéns ya, tanba maun bele hatán pergunta sira-ne'e ho de'it lalais tebes. Signifika katak maun hatene saida maka maun hala'o. Graças a Deus, mana. Ok. Di'ak, Smart People sira hotu, mai ita akompaña publisidade tuirmai. Ok, back again. Hamutuk fali ho Vitória Gomes nafatin iha programa Insight, Sharing is Fun. Di'ak, ba iha segmentu ikus nian, iha ne'e ami hakarak hatene kona-ba maun nia vizaun ba film industry iha Timor ba tinan 5 mai. Ne'e pergunta sira-ne'ebé mak boot la halimar, ha'u responde tuir ha'u-nia koñesimentu. Ha'u iha esperansa boot la halimar ba filme iha ita-nia rai-laran, indústria filme. Maibé hanesan ha'u dehan, se parte relevante sira la intervene atu tama hotu hodi apoiu indústria filme nian, ita sei la la'o. Depois ita ko'alia kona-ba sustentabilidade. Se ita prodús filme ida rua, maibé ita laiha hanoin atu forma, kria rekursu, prodús rekursu, ba oin ita sei tun fila fali. Se karik ita hakarak hadi'a indústria filme, ita komesa investe ona. Eduka ita-nia ema sira. Prodús uluk rekursu. Tanba ema tenke ser komprende tiha lai. Pelumenus ita iha grupu rua tolu ne'ebé mak komprende muito bem kona-ba lala'ok filme nian. Kona-ba oinsá ita atu shooting karik sira hanesan hatene malu ona. Língua, língua ne'ebé mak sira uza iha fatin ne'e, sira hatene ona. Ita bele hadi'a ita-nia indústria filme. Tanba ita nasaun independente ida, ita mós presiza iha ita-nia kultura da halo filme. Wainhira ita-boot nonton filme Estadus, husi Amérika ida, ita-boot nonton, ita-boot bele hatene langsung dehan katak, ne'e filme Amérika nian. Ita-boot nonton filme Korea ruma, ita-boot langsung hatene katak, ne'e filme Korea nian. Ok, tanba sira-nia kultura de filme ne'e iha tiha ona. Ita Timor tenke ser prodús filme barak, para ita kria rasik ita-nia kultura de filme. Para iha li'ur ema nonton, ema hatene kedas dehan, ha'u hatene ne'e Timor. La'ós tanba sira tanba Tetun, lae. Tanba sira ekrin, tanba ema iha ne'ebá típiku ema hanesan ne'e. Ita ida-ne'e seidauk iha ida. Atu atinje ida-ne'ebá, ita presiza ema kriativu barak, hakerek istória barak, hodi prodús filme. Ida tan mak, ita hanoin mak, ema Timor, ema talentu barak la halimar. Di'ak la halimar. Ita aprende lalais de'it, that's it. Maibé ita sei fraku hela iha hakerek. Ema hotu hakarak prodús, ema hotu hakarak edit vídeo, ema hotu hakarak shooting, ema hotu hakarak sutradara, mas la iha ema barak hakarak atu hakerek. Se karik ema la hakerek, ita atu prodús filme oinsá? Ita presiza script writer. Wainhira ha'u dehan script writer ne'e, ita bolu screenwriting, iha filme ita bolu screenwriting. Kerja ita muda fali buat ida, husi istória, sai ba script, para hodi sai filme, bolu screenwriting. Ita ema iha ne'e, ita-nia peritu iha ema iha ne'e, ka ema ne'ebé mak iha talentu atu hakerek script di'ak ne'e, ha'u bele dehan seidauk barak, ou dala ruma ida rua de'it. Tanba ha'u bele, la'ós, la signifika ha'u labele hakerek, ha'u bele hakerek, maibé nia tempu atu han ne'e kleur. Tanba ha'u hakerek tiha, ha'u tenke ser buka kru, ha'u tenke ser buka osan, ha'u tenke ser buka fali sinematografer, tau hamutuk. Maibé se ita iha script writer barak, kapás la halimar. La presiza hakerek buat ida para atu sai filme. Hakerek de'it istória ida hodi tau ba livru halo barak. Tanba husi livru sira-ne'e mós ida enkoraja fali, selu fali filmmaker sira hodi halo filme. Jadi ida mak ita presiza script writer. Depois ita mós presiza ema sira ne'ebé mak prodús ona filme ne'ebé mak ki'ikoan, ki'ikoan, maibé beibeik. Wainhira ha'u dehan beibeik ne'e la'ós prodús tiha fulan ida rua, ou atu fulan neen hitu foin prodús fali ida. Beibeik. Beibeik, ita eduka ona, ita eduka ona. Depois tenke ser mós iha kolaborasaun ho ita-nia televizaun lokál sira, televizaun nasionál sira. Tanba ha'u hatene dala ruma dezafiu ida filmmaker sira hasoru ida tan, maun. Ita prodús dala ruma filme di'ak, ita atu bá tama televizaun, tenke ser selu kustu loos ka lae? Maibé ita atu buka took oinsá, ita atu buka took dalan klaran ida ne'ebé mak hanesan televizaun bele hetan benefísiu, filmmaker bele hetan benefísiu, komunidade sira mós bele hetan benefísiu. Ita-nia target ne'e ba iha audiénsia sira, sira bele hetan ka lae. Tanba atu atinje ba ita-nia audiénsia sira iha área rurál ne'e, televizaun bele. Tanba sosiál media la ema hotu-hotu iha Timor uza sosiál media. Ema sira iha área rurál, sira barak liu nonton GMN no RTTL. Ba oinsá mak parte rua ne'e RTTL ho GMN bele kolabora hamutuk, bele buka ona filme uluk tanba iha 2009 iha telenovela Suku Hali, ne'ebé mak sira repete, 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 repete hela de'it. To'o agora ema barak sei ko'alia hela Suku Hali. Ita presiza kultura ida. Ita kria buat ida uitoan, maibé beibeik, beibeik, beibeik. Tanba wainhira ema komprende nonton ona, ema hatene nonton ona, fasil halimar ita atu troka nia ba indústria. Tanba ita-boot sira nonton livre tiha ona to. Agora ami halo fali, maibé tenke ser selu mak foin bele nonton. Ya, se ita kas kera selu kera, se ema lakohi, tanba ema seidauk iha kultura ida hakarak nonton ne'e. Dala ruma mana bá iha sinema mana nota, laiha ema barak iha ne'ebá nakonu loos ka lae? Maibé ita iha ema nia rai, lae, sinema ne'e week, apalagi iha fin de semana, weekend ne'e nakonu. Ita atu bá hola tiket, ita antre. Mas ita ne'e seidauk iha, tanba ita seidauk kria kultura ida ne'ebé mak hodi prodús filme, hodi nonton. Maibé ha'u esperansa boot dehan ba oin ita sai di'ak. Mas se karik ita iha rekursu barak, maun. Ya. Sin. Depois ida fali, maun, kolaborasaun, maun. Labele haree dehan si A grupu ida, si B grupu ida, si C grupu ida, la haree. No fim, ita hotu-hotu hakarak dudu indústria filme nian ba oin. Se karik iha kolega ruma prodús filme, lalika moe, dehan, "Hei maun, ha'u presiza ajuda hanesan, hanesan, bele mai ajuda iha parte ida-ne'e ka lae?" Tanba ema hanoin katak iha filme, se ha'u sutradara, ha'u sutradara de'it ona, lae. Iha filme ida-ne'e ha'u hakarak sai sutradara. Mas iha filme seluk, ha'u hakarak sai fali sinematografer. Ou iha filme seluk, ha'u hakarak sai fali hanesan editór. Tanba filme ne'e non-linear, nia ne'e hanesan la bá loos ida, nia hanesan non-linear. Quer dizer que ohin nia halo ida, iha fali nia bolu ekipa ida seluk, traballu ida grupu ida, nia ho nia kolega nia bele sai fali editór. Mas iha filme boot, nia sutradara tiha. Iha filme ida-ne'ebá ne'e, nia pozisaun ne'e hanesan kameramen. Maibé iha filme ki'ikoan fali nia hakarak sai fali sutradara. Jadi ita hakarak, maibé ema, ita presiza rekursu, ohin ha'u dehan rekursu, depois ita presiza prodús, depois presiza intervensaun husi governu hodi apoiu ema kreativu sira. Ita la presiza fó fundus maka'as, fó fundus natoon de'it, maibé ita asegura katak fulan neen sira prodús filme ida, fulan neen sira prodús filme ida. And then, ita-nia indústria filme neineik, maibé sei la'o. Ita valoriza uluk lai ita-nia ema iha rai laran. Ligadu ba prosesu estudu nian, dezafiu no obstákulu ne'ebé maka ita diskute lubuk hirak ona, entaun iha ne'e maun bele esplika hela kona-ba film industry ka produsaun filme iha Timor ne'e oinsá? Hanesan, ha'u dehan de'it katak ita sei la'o iha fatin hela. Ita la'o iha fatin tanba ema hotu-hotu iha ne'e hakarak no haree buat ida maibé gratuita. Sira lakohi selu. Nah, ida-ne'e la'ós aplika de'it ba filme maibé mós ba múzika. Sira hakarak gratuita de'it. Hakarak haree gratis, lakohi, lakohi nonton ida. Depois ida tan, maun, ne'e. Wainhira ita-nia ema, ita-nia joven kreativu sira, liuliu iha área filmmaker nian, sira prodús filme ruma, sira hatama tiha iha YouTube ka ou plataforma online sira seluk, sira ladún hetan rendimentu ne'ebé mak boot. Ne'ebé sira dala ruma sira prodús filme ida di'ak tiha, maibé sira para tiha tinan ida, tinan rua, tinan tolu, tanba sira laiha ona rendimentu ne'ebé mak di'ak atu kontinua ho sira-nia obra sira. Sustentabilidade laiha. Ida-ne'e mak halo ita-nia indústria filme iha Timor ne'e seidauk la'o di'ak. Tanba ohin hanesan ohin ha'u repete dala ida tan, tanba hanesan ohin ha'u dehan tiha ona ne'e. Ita seidauk iha sistema apoiu ida ne'ebé mak di'ak husi governu, ne'ebé mak hodi apoiu, la'ós husi governu ou parte relevante, ou parte relevante sira. Ida ne'ebé mak bele dehan, por ezemplu, oke, la buat ida, ba ema kreativu sira ne'ebé mak halo filme, kada fulan neen, fulan neen, ami hakarak halo kompetisaun ida, ita-boot sira hatama istória ne'ebé ami hakarak haree. Istória ne'ebé mak di'ak. Istória ne'e ami orsida ami sei hili ida de'it, depois ita tiha ita hakarak kolabora. Istória ne'e hakarak kolabora ho filmmaker rai-li'ur ka, ou puru filmmaker rai-laran. Labele dehan de'it ha'u hakarak filme ne'e timoroan mak halo de'it. Iha filme arte, laiha buat ida dehan si A ou husi nasaun ida-ne'e mak ida-ne'e, ida-ne'e, ita bele halo kolaborasaun. Tanba husi kolaborasaun ita bele prodús buat ida ne'ebé mak di'ak. Se karik ita iha buat ida ne'ebé mak iha nia fatin ona, maibé la'ós dala ida de'it. Hanesan nia halo fulan neen, fulan neen oin ne'e, ita hatene iha ona, iha ona. Enkoraja ona joven. Ema sira ne'ebé mak uluk ladún hakarak atu hakerek, wainhira ita halo kompetisaun kona-ba script writer. Oke, manán sira, se ita-boot manán, ita-boot nia istória, ema sei lori tan ekipa di'ak ida mai, hodi dezenvolve halo di'ak ida, hodi halo filme di'ak ida. Dudu ona sira, sunu ona para hodi ema dehan, "Ya, ha'u tenke hakerek, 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 hakerek." Wainhira ida-ne'e ita iha ona, ema bele la'o ona. Maibé ita nafatin, agora joven barak la halimar ne'ebé mak prodús ona sira-nia konteúdu, maibé sira tau iha plataforma online sira, maibé dala ruma ha'u triste. Ha'u triste tanba wainhira sira tau tiha ne'ebá, feedback, komentáriu aat, la problema. Maibé ba oin, ha'u hanoin ba oin. Sira-nia rendimentu iha ne'ebé, sira atu kontinua oinsá? Nah. Kasian, ita hana kasian. Husi buat sira-ne'e mak dala ruma hanesan dezafiu ida mai ha'u, ha'u atu produs filme. Agora ha'u iha hanoin ida wainhira ha'u produs filme, ha'u lakohi tau iha plataforma online sira. Ha'u prefere liu haruka ba festivál. Tanba iha ne'ebá ita hatene, ita iha audiénsia ida ne'ebé mak komprende muito bem kona-ba filme, i sira valoriza ita. Mas iha ne'e sira, ita lakon tempu semana ida hodi produs konteúdu ida, mas wainhira konteúdu ne'e sai, ema haree ida di'ak ne'e de'it. Aat bosok, ema ataka ita husi ida inísiu to'o kedas ikus. Mas sira la hatene kona-ba prosesu ne'e. Ida-ne'e mak hanesan deskoraja, hanesan halo be, sira la halo, joven sira, filmmaker sira lakon korajen atu produs filme. Barak liu, kolega barak dala ruma sira iha interese filme, maibé sira bá halo fali servisu fatin seluk. Sira bá halo fali servisu tanba sira, sira-nia rendimentu la iha. Tanba ita-nia situasaun Timor nian ne'e, ita sosiál. Jadi ita haree ita, kuandu ita iha buat ruma iha, ita fahe ho ita-nia família. Ita haree ita-nia família iha. Jadi osan ne'ebé mak iha, ita tenke fahe ho sira. Por ezemplu, ita sai loron tomak ida, ita bá produs buat ruma mai, ita lori osan. Ita-nia inan-aman yang bahan. Balu sira, mai la lori buat ida. Sira. Sin, buat sira kuan-kuan sira. Ita kria ita buat ruma, jadi loos tiha mak ita foin ko'alia dehan indústria filme la ona karik. Tanba selae ema bele produs filme di'ak ida, maibé tinan ida rua nia para ona. Tanba ba oin la iha ona, sé mak atu apoiu. Loos, falta de apoiu. Falta de apoiu. Loos. Iha ne'e maneira di'ak ida tanba ita bele halo maluk joven sira ne'ebé mak iha interese hakarak atu hakerek, sira bele hakerek, maibé falta de apoiu husi finanseiru, entaun halo sira sá la iha tiha hanoin hodi kontinua tanba oinsá atu kontinua ne'e la iha, sá, la iha apoiu, loos ka lae? Sin. Tanba hanesan ne'e mana, ita la signifika ita selu sira, ita rekompensa sira. Ita sei fó subsídiu uitoan ba sira. Hodi valoriza dehan katak, oi, sira servisu di'ak, oi, ha'u halo buat hanesan ne'e, maibé ema valoriza ha'u. Tanba nia fila ba uma nia presiza hahán, nia presiza osan, nia presiza ida-ne'e. Ita presiza hanoin mós ida-ne'e. Por ezemplu, ha'u atu halo filme boot ida. Klaru ke dala ruma ha'u iha kolega barak ne'ebé mak ha'u bele bolu mai de'it, sira ajuda de'it. Maibé hahán sé mak atu fó sira. Transporte hanesan sá. Se ami bá syuting munisípiu karik, sira toba sé mak atu kobre ida-ne'e. Iha ka lae. Se ha'u presiza atór di'ak ida nia mai, não me digas ha'u la presiza, ha'u la fó buat ida nia. Ha'u tenke fó buat ida, buat sira-ne'e mai husi ne'ebé. Ita bele buka rasik hela, maibé ita presiza tan parte relevante ida atu apoiu husi kotuk para dehan, lae, ita-boot sira fundus natoon, bele halo ba, maibé ami hakarak ida hanesan ne'e. Then, tinan 5 liután mai, ita mai fali, ha'u bele ko'alia kona-ba indústria filme nian ho mana. Espera buat hotu tuir maun nia vizaun. Amin, amin. Amin, ya, amin. Mas nafatin pozitivu, nafatin, loos, pozitivu. Ya. Oke, ligadu ba pergunta sira-ne'e, oinsá maun nia hanoin kona-ba merkadu Timor? Merkadu ki'ik ou maun labele responde, entaun oinsá ho advertisement iha Timor? Ai, ki'ikoan la halimar, mana. Ki'ikoan loos. Ki'ikoan la halimar. Ki'ikoan la halimar, depois hanesan ha'u dehan ita la iha kultura atu nonton. Ya, nonton. Hanesan ha'u dehan kultura atu nonton, hanesan ha'u halo filme karik, ha'u tama televizaun mak selu karik, ha'u tenke haruka liu ba Cineplex. Sinema para nonton, mas agora ema bá ka lae. Nah, maibé observasaun ida ha'u hetan mak ne'e mak ona. Wainhira lalika dook ida, ha'u-nia família uma laran de'it. Dala ruma sira gosta nonton sinetron. Ida-ne'e, ne'e ezemplu ki'ik ida loos. Se sira iha inisiativa atu nonton sinetron, berarti ita atu kria buat ruma karik ita husi sinetron. Oke? Ita bolu miniseri, soap opera, telenovela. Tanba se sira iha kultura ida-ne'e nonton ona, sira toman ona, fasil halimar para ita la, ha'u hakarak labele husi short film. Ita komesa uluk ho episódiu. Episódiu 1, ida hanesan ne'e. Episódiu 2, hanesan ne'e. Ne'e ita komesa husi grassroots, husi okos mak sai mai. Tanba wainhira filme ida ita produs episódiu 1, 10 minutos, 10 minutos, 10 minutos, maibé konsistente. Sira hatene kuarta-kuarta filme ne'e sai. Kuarta-kuarta filme ne'e sai. Sira toman ona. Sira komesa toman ona. Ho neineik-neineik ita komesa hamenus uitoan filme husi Indonézia tama mai rai-laran. Ita hamenus, hamenus ona. Wainhira sira toman ona, sira nonton sinetron rai-liur ona. Sira hakarak, ami hakarak telenovela nian. Tanba sira, sira bele ko'alia ita-nia, sira bele haree ita, ita ko'alia ita-nia, sira-nia língua, sira hatene dehan fatin ne'ebá ne'e ha'u hatene, sira syuting ne'e. Oh, ema ne'ebá ne'e ha'u hatene. Ida maneira di'ak hodi dada ita, ita nonton ita-nia produtu rasik loos ka lae? Sin, mana. Tanba ida-ne'e mak dalan di'ak ida atu anima ita-nia populasaun, ita-nia povu, depois de 20 anos, se ita atinje ona ita-nia dezenvolvimentu ne'ebé mak ita hakarak. Oke, maun, iha ne'e maun bele rekomenda hela ba ema ne'ebé mak hakarak atu sai filmmaker ne'ebé mak di'ak liu, fotografer ka scriptwriter ne'ebé di'ak liu, maun bele rekomenda hela ba sira? Fásil. Buat ne'e ita dehan fásil la halimar. Ba scriptwriter, buat ne'ebé ita presiza mak ne'e: kadernu ida ho lapis ida. La presiza laptop. Ita-boot iha lapis ida, kadernu, ita-boot komesa hakerek ona, fásil. Oke? Ne'e istória ona. Depois mak ita-boot dezenvolve ba oin. Ba filmmaker sira, se karik ita-boot sira hakarak hahú, husi atu interese hakarak sai filmmaker, maibé ita-boot sira la iha antesedénsia ka background ne'ebé mak iha filme, ita-boot sira tenke hahú, bele hahú ho asistente produsaun. Wainhira ema prodús filme boot ida, ita-boot sira-nia labele hein iha fatin. Nia dezafiu ida ba ita Timor dala ruma hanesan joven barak la hatudu sira-nia talentu, maibé sira hein hakarak ema mak bá buka sira hetan. Maibé la iha indústria filme boot, ita mak tenke sai bá hodi buka. Introdús ita-nia an, "Hei, mana, maun, ha'u rona ita-boot sira prodús hanesan ne'e, bele ka lae, ha'u bá gabung ekipa, ha'u bá atu ajuda hanesan ne'e, hanesan ne'e." Ita hatene ona, maski agora filme la iha, maibé ita hatene ona katak ema ida rua ne'e interese iha tiha ona. Kuandu iha buat ruma, ita bolu ema sira interese ne'e. Sira mai hahú ho sira, asistente produsaun. Sira bá ajuda editing, ajuda kámera, ajuda props, ajuda makeup, ajuda sira ida-idak. Orsida mak sira dezenvolve neineik-neineik sai tiha, depois de fulan balu sira komesa dehan, "Ha'u iha interese iha kámera, ha'u lori to'ok kámera bá shooting to'ok ida-ne'e to'ok." Ou "Ha'u iha interese iha hakerek, scriptwriter ne'e kain orsida ha'u ko'alia to'ok ho nia." Maibé ha'u asistente produsaun. Depois mak ita sai neineik, neineik, neineik. Wainhira ita to'o iha ne'ebá ona, ida ita presiza mak ne'e prátika. Lalika hein dehan ita iha osan mak ita bá shooting filme. Sábadu, domingu, kuandu iha kolega iha hakarak sai bá shooting, lori kámera, bá shooting, bá shooting. Practice makes better. Ho prátika mak ita halo di'ak. La presiza dehan fali agora ami sai, mas osan la iha. Ho kolega ruma la'o bá kaer, lori kámera, shooting halimar. Halo adegan ki'ikoan oan sira-ne'e. Tanba husi ki'ikoan, ki'ikoan ne'e mak inspira ona ita. "Ih, afinál nunka halo hanesan ne'e di'ak, oh. Agora ha'u tama halo hanesan ne'e karik hanesan." Dala ruma ita hakarak boot la halimar, maibé derrepente ita monu. Ha'u uluk husi ki'ikoan. Sin, ha'u uluk husi ki'ikoan. Ne'e mak prátika. Atu sai filmmaker, ema hotu-hotu bele sai filmmaker. Maibé komitmentu atu mantein nafatin sai filmmaker ne'e, la ema hotu-hotu bele. Terus, presiza komitmentu, presiza mós inisiativa. Inisiativa. Ema hakarak aprende nafatin, sin, hodi dezenvolve saida mak ita hakarak, maibé tanba rendimentu ne'e, maun, hanesan ha'u mensiona. Filme fó osan ka lae. Múzika fó osan ka lae. Buat sira-ne'e. Oke, iha ne'e espera smart people sira hotu bele foti pontus importante husi maun ne'ebé mak ohin ami diskute barak ona kona-ba área refere, bele foti hela pontus importante. Perguntas ikus nian, maun bele deskreve hela liafuan tolu kona-ba susesu. Oh, wow. Mas ne'e la 10 detik ona. Ne'e lae. Ha'u sente susesu depende ba ida-idak nia interpretasaun. Maibé ha'u-nia interpretasaun, maun, ita susesu wainhira ita haree ema ne'ebé mak ita hakarak atu ajuda, nia mak susesu. Ita sa'e hamutuk. Ida-ne'e mak susesu. Maibé se karik ita susesu de'it, maibé ita haree ema ruma moris susar hela, moris terus hela, labele atinje buat ne'ebé mak ita atu ne'ebá, ha'u sente la susesu. Mai ha'u, buat ne'ebé mak ha'u sente susesu mak ne'e, ha'u bele partilla, ha'u bele fahe buat ne'ebé mak ha'u hatene, la ho ekipa boot, maibé pelumenus ha'u ho ekipa. Ha'u ho ekipa de produsaun, ha'u ho ekipa de uma produsaun. Maibé ha'u atu repete de'it, mai ha'u, susesu mak wainhira ita haree ema ne'ebé mak ita hakarak atu ajuda bá, nia mak susesu. Ida-ne'e mak foin valór ne'e mai ha'u pesoalmente, iha ne'e, haree ema ne'ebé mak ita hakarak ajuda bá, nia mak susesu hanesan ita. Ho ida-ne'e mak ita dehan, sin, nia agora tuir ona ha'u, nia agora bele halo buat ne'ebé mak ha'u halo. Sin, tanba ita hetan perspetiva barak liu, kapás la halimar. Quer dizer que mensajen ne'e bele to'o hela iha tempu. Se karik ema ida rua de'it mak ko'alia, ema ladún rona barak. Maibé se karik ita bele influensia ema ida rua, para hodi konta istória, bele hodi hakerek filme, bele halo filme, hakerek istória hodi sai fali filme, ou mete iha screenwriting, ne'e kapás. Berarti ha'u susesu, sira susesu, indústria filme susesu. Jadi ita susesu hamutuk. Oke, sin, maun nia interpretasaun ba susesu furak tebes, bele motiva ha'u no mós ba smart people sira hotu, atu bele ajuda ema seluk, hodi sira mós bele susesu, signifika ita mós susesu hotu. Sin. Oke, smart people, ba edisaun ohin loron nian, espera bele motiva ba hirak ne'ebé mak iha paixaun iha mundu filme nian. Ikus liu ha'u Vitória Gomes ho ekipa tomak hato'o agradese wa'in no adeus.